Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Kua fiafia e Fakatufono ha ko e taha maveheaga ne kua moua mo e Atu Luga ke fakafua atu ai e tau puke nonu. Amanaki e faahi pule gahua he Fakatufono ke kumi tagata ke lata mo e kotofaaga ulu fakatonu he faahi malolō tino. Ko e koloa foou ne kua ta mai ke lagomatai aki e tau fakaholoaga ke pamu ai e tau pupu fofo kaina ne kua kelea ke lata mo e tau kau he motu. Ko e fakatokaaga he faahi fakaako tama mo e Careers New Zealand, kua hafagi e tau maamaaga he tau fanau aoga mo e tau mamatua ke manamanatu ke he tau fakaakoaga mo e tau gahua ne kua manako ai ke lata ma anoiha. Ko e aho nei ne kua fakailoa ai he Fakatufono falu tau lakaaga ki mua ke lata ai mo e faama i Vaiea. Ko e taha ni a nei he tau matagahua ne kua kau fakalataha e Fakatufono Niue mo e taha matakau Reef he mole e 10 e tau kua mole atu, ke lata ai mo e taviliaga he tau puke nonu. Ne ha i ai falu a tau lekua ke he pisinisi he Reef, mo e liuaki mai ke he levekiaga he Fakatufono. Kua fai magaaho he lali ke kumi puhala ke fakalaulahi, mo e liu atihake e tau fakaholoaga mo e kua ta mai ai e lautolu e taha tagata, ko Wayne Harris Toa ke lagomatai. Ko e mahina ha Iulai ne hafagi ai e faama ke he tau tagata ke o atu mo e kitia ai e tuaga he faama nei, lalafi atu foki ki ai e taha fakaholoaga ke he tau lupo vala vai. Iloa mai kua holo mitaki, mo e kua moua atu ai falu tau maveheaga mo e makete foou. Ko e mena lahi ni ka ha kua taute e mautolu ke saini e maveheaga mo e taha matakau i Rarotonga, sela nonu ha tautolu. Ko e ha ko e iloa, ko e fakatakatakaaga ne taute ai e Wayne Harris Toa. Ke lata ai mo e mena nei, ka amanaki ke moua e polofita ke lata ai mo e tau gahua he nonu farm for the first time. Long time. Ti lahi fiafia ha ko e maeke mautolu ke pihia. Ka ko e mena ia i ai foki ni tau matakau ne kua taute e mautolu i Sapani, ko Australia, ko Saina. Ne fai fakatau e mo e sela e tau nonu ha tautolu i Sapani, New Zealand. Ti lahi fiafia ha ko e maeke e mautolu ke kamata ai ke kitia e tau fua mai he faama ia ne kua leva e gahua ki ai e matakau Reef, ka tuai te hoko mai ke he magaaho nei, uta e tautolu. Ko e ha ko e kitia tuga ia ka lahi makaukau ha Wayne, ha ko e haana gahua, ko e maeke foki ia ke taute e vai, mo e fakafua ai, tuga ni kitia e tautolu, taute e brand ke lata ai mo e tautolu tau fua ia ne kua ne kua taute mo e sela he magaaho nei. Ti lahi fiafia ha ko e kitia ai. Ko e mena lata tuai ni e Fakatufono ke fai tagata pihia ke o mai ke lagomatai, ke taute e tau mena pihia, ka e atā ke taute e tau mena fakahigoa, tau policies. Ko e mena ni ne kitia au he agreement ia to tuga pehē hake fakahaga e manako he matakau Rarotonga. Ha ko e fahia a lautolu he magaaho nei, ha ko e mena fiha a lautolu ke tuga a tautolu ni. Ti ko e tau amaamanakiaga ke o mai foki a lautolu fakakite puhala ke gahua ai, ke moua ai e huhua, ke fakafua ai mo e uta e lautolu ke sela ai. Ti pihia e tala ke he faama. Ko e faama i Vaiea, ne kua toka ki lalo hifo he tau fakaholoaga pisinisi moua tupe ma e Fakatufono, mo e kua kumi puhala a lautolu ke fakalaulahi atu foki. Kua oti tuai e gahua he ulu fakatonu he faahi malolō tino mo e fai onoonoaga e matakau pule gahua he Fakatufono ke kumi tagata ke lata mo e kotofaaga nei he tau magaaho i mua. Talahau mai he takitaki he matakau pule gahua he Fakatufono ko Atapana Siakimotu, ne tuku atu e tohi he ulu fakatonu ko Manila Nosa ki a lautolu, kua nākai manako a ia ke fakafoou haana konotuleke gahua mo e talia e lautolu. Ko e tau kakano ne kua tuku atu ai ha ko e tau fifiliaga haana fakamagafaoa, mo e kua fita atu ai he tuku fenoga atu a ia ki New Zealand ke he tau faahi tapu kua mole. Amanaki ke fai fakailoaaga ka tuku atu ai ke he tau tagata ne manako ai ke he pū gahua nei. Nākai ni ki Niue, ka e amanaki ke fakailoa fakalaulahi atu foki ke he tau motu i fafo. Ko e magaaho nei, ko Bob Talagi, ko ia ne kua tuku atu ai ke hukui ulu fakatonu ma e faahi gahua malolō tino, ato moua e tagata kua lata tonu mo e pū gahua nei. Kua fai masini foou e faahi gahua fonua ne kua moua ke lata mo e matagahua ke uta kehe ai e tau pupu fofō kaina. Ko e onoonoaga ke he magaaho nei ke kamata fakamua mo e taha pupu laulalahi ne kua totolo hake he tau akau ne kua iloa he fakaperitania ko e taro vine. Iloa mai nākai mamate e tau pupu nei kaeke ke hiohio e matafū. Ka e maeke agaia ke tupu ti maeke foki ke tamate e tau akau lalahi ne kua totolo hake ai. Ko e magaaho nei, to fakataitai ai a lautolu ke he taha vai kona foou, ke tamate fakamahino e falu he tau akau fofō kaina nei, to onoono ke o atu viko ke he tau matakavi ne kua tutupu ai. Lata mo e akau Scindapsus nei, tuga ne kitia mua, kua totolo hake he tau akau nei, tuga e tau lī ai mo e toi, ti kua mamate e tau akau nei, ka e tamate e tau akau nei ne totolo hake, to mamate a lautolu. Ti ko e spray, ko e tau vai a mautolu ne fakaaoga, to mamate foki e tau akau nei ka spray e mautolu. Ka ko e puhala nei ka ke tamate ke he tau akau nei ke ua totolo atu foki ke i loto he vao uhi. Ka e mitaki, ko e tau vai nei ne ta mai he tau papalagi nei ke fakaaoga mautolu, ko e tau vai ne mitaki ke lata mo e ha tautolu a kelekele, pihia ni mo e vai, ke ai haofia lahi e kelekele mo e vai he motu ha tautolu. Loga lahi e mua atu ke he akau Scindapsus nei, ai a oti e motu katoa ke he tau maaga oti, loga ke he tau maaga, ha ko e akau fa fakaaoga he tau matua fifine ke lata mo e ha lautolu a tau kateni, ti kua totolo atu ke he tau faahi tua, ti kua ai a oti e tua he tau maaga oti. Pihia ni mo e falu akau foki ne loga he tau akau mautolu. Tuga e tau Chain of Hearts, Honolulu Rose. Ne fakaaoga a mautolu, taute e tau magaaho nei, ke he tau maaga. Ka e mitaki kua moua e koloa foou nei ke lagomatai e tau gahua ha mautolu. Pehē mai e pulotu mai he SPREP, to maeke foki e masini nei ke fakaaoga ke he falu a fakaholoaga pamu moko. Pihia ni mo e tau fakaholoaga pamu namu. Ti ko e mena ia ne mitaki lahi he talahau e ia ha ko e loga e fakaaogaaga. Ke he falu matakavi to onoono ai a lautolu foki ke hele hifo e tau akau, pamu e tau pupu, mo e lali ke nākai liliu tutupu hake foki. Talahau mai e Huggard Togatule, ko e manako ke uta kehe e tau pupu kelea nei, mo e amanaki to maeke ke kau fakalataha ai mo e tau tagata. Ole atu ni ke he tau tagata he motu ke ua ka kitia a mautolu ka pamu mo e fakaaoga e koloa nei, ana fa lahi ke kelea mooli e tau aho havili, neke ka havili atu e vai kona nei ki a lautolu. Ka ne ai falu vai kona nei ne fakaaoga a mautolu, mitaki ai haofia e tau tino he tau tagata, ka e hataki atu agaia ni ke he tau tagata ke ua o mai ke fakatata mai ka o atu a mautolu ke pamu, mo e kau fakalataha ni ke ua o mai ke vale ki a mautolu, fa pihia falu matua, o mai ke vale ki a mautolu, ka ko e o atu ni a mautolu ke taute e mautolu gahua ke lali ke puipui ha tautolu a takatakai motu mai he tau akau pehē nei. Ko e taha fakatokaaga, kua maeke ai a lautolu ke fakaako atu ke he matakau gahua ne kua amanaki ke fakagahua mo e fakaaoga e koloa nei, ke leveki atu ki ai. Mo e kaeke kua fai mena kua lekua, po ke malona, iloa e lautolu ke fakamaumau, ke leva e fakaaoga. Pehē nā e tau vala tala tutupu ne kua moua mai ke lata mo e afiafi nei, amanaki ke liliu feleveia pehē nei foki ke he afiafi Aho Tuloto. Kia nonofo ā, monuina e pō, to liliu ke feleveia.